ཡ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཡུ་ང་ཞེ་དྲུ་བིང་སི་ཧས་པི་ཏལ་ཨིན། ཏུ་ནན་ཇག་ཏེ་ས་ན་ཁ་ཆར་པ་མང་པོ་ཏང་ཅེས་པོ་ཞག་ཅེས་ཞིག་ཡ་ལེ། ཏ་ཞིག་པ་སང་ཁྲི་ཀེ་དར་ཏ་ལོ་བིང་སེ་ཙོགས་ཡ་ལེ། ཏ་བིང་སེ་ཏ་ལོ་གྲུབ་ཨིན། ཏ་ལོ་ཙམ་གྲུབ་ཅེས་མ་ནོག་ཅི་ཟེར་ན་སར་དོ་སྐྱ་ཅེས་མ་ན་སི་མེན་སྐྱ་ཅེས་ལྕགས་སྐྱ་ཅེས་སི་རི་ཡ་སྐྱ་ཅེས་སོང་པ་ས་ཟང་ཅུ་ཅེས་ལ་ཏ་པི་གོར་ཇི་ཆ་ཆ་ནོག། ཨིན་ནའང་ཏ་ཁྲི་ཀེ་དར་སུ་ཐོབ་སེ་ང་རྒྱུས་ཤིག་མེད་ཡ་ལེ་དུག། ཏ་ལོ་ནན་ཇག་ང་ཞེ་གོང་པེ་ཐོབ་སེ་ཀྱག་ཟེར་དུག་སྤེ་ར་ཡ་ལེ། ཏ་ལོ་ཡང་གོང་པེ་ཕང་ཀག་ཏ་ཡང་ཅེ་ཐོབ་སེ་ཀྱག་ཟེར་དུག་ལེ། ཏ་སུ་ནེ་སྤོན་ཏ་ཡང་སམ་པེ་ལ་ཐོབ་ཀག་ཟེར་དུག། སུ་ནེ་ཡང་ཅེ་ཐོབ་ཀག་ཟེར་ཏན་ཏན་ཅིག་ང་རྒྱུས་ཆ་མི་ནུག་ཏེ། ཏེ་ང་ཏི་ཏུས་སི་ཡ་དུག་ག་ནང་འགྲུབ་ཨིན་སམ་སེ་རེ་བ་ཨིན་ཡ་ལེ། ཏེ་ཐོག་ཀུན་མ་ན་སི་མེན་ཏང་སི་མེན་ཏི་ཁ་ཅན་ཡུལ་ལ་ཏེ་མ་ན་ཨི་ཟུ་བ་འཕྲོ་བརླག་མང་པོ་ཆ་རུག་ཏེ་ཕི་ཡ། ཏེ་གོར་མེན་ས་ཐུགས་སྣང་ས་ལེ། ཏེ་ནེ་ཤེབ་པོ་རྩིག་ཙ་ན་ཉེ་ཞ་ཌི་པར་མེན་ན་ཏེ་ནེ་རུ་ཁེ་ཞིག་ང་བཀྲ་ཤིས་འཛིན་ཚོགས་ན་ཏེ་ནེ་ཉི་མེ་ལྗོགས་པོ་སལ་ན་ཏེ་མི་དུ་ཁན་པོ་ལ་ཉི་མ་ཕོག་ཆ་ནོག། ཡ་ལ་ཉི་མ་རུ་གོ་དོམ་མེད་ཀྱག། རུ་གུན་ནི་ཕི་ཡ་ཉི་མེ་ལྗོགས་ཤིག་ཛད་གོ་ཤ་དུག། ཏེ་ནེ་མི་མང་ས་ཐུགས་སྣང་ས་ལེ། འི་ཀེ་བ་བུ་ཡོང་ཚོ་ཇེ་ཡོད་དོ་ཁོང་ཡ་ཚུ་ཡོང་ན་ཌི་པར་མེན་ཀ་ས་ན་ཡོང་སེ་ཁྲི་ཀེ་དར་ཉམ་པོ་སྟུན་ནེ་ཏེ་བོ་ལ་ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞ་གོ་བ་ཨིན་འགྲོ་མེན་པར་ཨིན་ཨ་མ་ཚོགས་པ་ཨིན་འགྲོ་ཡ་ཟུག་ཡུལ་ལི་གོ་ཅེས་ཚོགས་པ་ག་ཟུག་ཨིན་ན་ཏེ་ཉེ་ཞ་གྲབས་ཅོས་སེ་ཏེ་བོ་ང་ཞ་ཉི་མ་ཕོག་ཆ་ཛད་གོ་ཤ་ནོག། ང་ཏང་ཅི་བ་ཟེར་ན་ཏང་གྲངས་མེད་ཡུལ་ཚོང་པ་རུ་གུན་ན་ཉི་མ་རུ་གོ་དོམ་མི་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཉི་མེ་ཤེབ་པེ་ཛད་ཏེ་རུ་ཀེ་ཞིག་ང་བཀྲ་ཤིས་འཛིན་ཚོགས་ན་ལྷབ་ཇ་ཨིན། ཁ་ཏ་ལམ་སྟོན་ཅིག་ཉེ་ཞ་ཞུས་སེ་ཨིན། ཉན་ན་སམ་སེ་རེ་བ་ཨིན་ཡ་ལེ། ཇུ་ལེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཡ་ཇུ་ལེ། ང་བཀྲ་ཤིས་འཛིན་དྲུ་བིང་ཏེ་ནེ་ངའི་ཡུ་ཊུབ་ཅེ་ནལ་ཅིག་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ། ཏེ་ནེ་ཡུ་དིབ་ལིང་ང་སོ་ལར་རི་ལེད་པོ་ཏེ་ནེ་ཁྱེར་ནོག་ཡ་ལེ། ཡི་གེ་ན་སོ་ལར་རི་ཁང་པ་ཨ་ཀ་ནོག། ཡི་གེ་ན་ཆུ་ནོག་ཡ་ལེ། ཆུ་སོང་པ་ས་ཏེ་ཁ་ཏོག་ལ་ཁྱེར་དུག་པ་ལེ། བ་ཀི་ཏེ་ལས་འགུལ་ཅེ་ཙ་ན་ཏེ་ཨ་ཅོ་སུ་རམ་བེ་ཅེས་ཏེ་མི་མང་འདུས་སེ་ཏེ་ན་ང་ཏེ་ནེ་ལས་སྐོར་ཏང་ལ་ང་བཀྲ་ཤིས་འཛིན་ཡོད་ཡ་ལེ། ཏེ་ཨིན་ན་གྲོང་པ་གྲོང་པ་ག་རུ་གྲོང་པ་ཚང་མ་ཁྱེར་ནང་ཏེ་ནེ་ཏེའོ་དགོན་པ་ཚག་པ་ཁྱེར་ནོག། ཏེ་ནེ་པ་ཅར་ག་ཅི་ཚང་མ་ཁྱེར་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེའོ་སེ་ཐིལ་ལ་ཕུད་2་ཙམ་འདུས་སེ་སེ་ཐིལ་ལ་ཀབ་སེ་ནོག། ཏེ་ས་ཞིམ་མོ་ཀབ་ཨིན་ཆོག་སེ་ཏེ་ནེ་ཡུ་ཕི་ལོག་ན་ང་ཏ་ཏར་ཆ་ཆ་ནོག། ཉི་མ་ཚིག་ཆ་ནོག་ཟེར་རེ། ཏེ་ཁོང་དུ་མི་འདུག་ང་ཀེ་ཏ་ཅི་ཟེར་རེ་ལས་འགུལ་ཅོ་ལ་ཡོད་ཏེ་ཏེ་ན་ང་ར་བ་ཏེ་པེབ་ཅིག་ཁྱོག་ཏེ་ཆུའི་པེབ་ཅིག་ཡ་ལེ། ཆུའི་པེབ་པོ་མི་མང་ལ་ཟེར་ཏེ་ང་དུ་ཚུགས་པ་ལེབ་ཅིག་ཏེ་དུ་ཚུགས་པ་ཡ་ལེ། ལེབ་ཟེར་དུ་མ་ན་དག་ས་ཚུགས་པ་མ་ན་མ་ཀབ་ཟེར་ཡ་མི་མང་སེ་ནག་ཐག་སེ་མ་ན་ཅམ་རུ་མི་མང་སེ་ནག་ཐག་མི་ཅོ་ཅེས་ཏེ་ནོ་ཚུགས་ཚར་རོགས་ཅེས་ཟེར་ཡི་པེབ་པོ་ཡི་ཀ་བར་ན་བཟང་སེ་ཨ་ཟུག་ནོ་པ་ལེ། ཀེ་བལ་ཏར། ཏེ་དུ་ལ་ཀ་བར་ཏང་པ་ལ་ང་ནལ་ཀེ་པེབ་ཅིག་ཁྱོག་སེ་ནལ་ཀེ་པེབ་པོ་ཏང་སེ་ན་ཁ་ཁག་ན་ཏེ་ཡུམ་པ་ཤག་པ་དུ་ལ་ཀ་བར་ཅོ་ན་ཏེ་ནེ་དུ་ཡུན་རིང་མོ་ཚོ་ཅེ་ནོག་ཟེར་ཏེ་ཡ་ལེ། ཡུན་རིང་མོ་ཚོ་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཕན་ཐོགས་ཅེ་མེད་ན་ཏེ་ང་ཅི་ཏར་ཆ་ཏེ་རེ་གོར་མེན་ན་ཚོ་ཏེ་འདུག་པ་སང་ང་ཏང་ཡུལ་ལ་ཡ་ལེ་ཡིན་སོ་ཡོད། ཡ་ཡུལ་ལ་ཏེ་ནེ་ཡུལ་ཀ་བར་ཏེ་བཟང་སེ་ཏར་ཡོག་པ། ཡུལ་ལ་ཀ་བར་ནལ་ཀེ་པེབ་ཁྱོག་སེ་ཡ་ལེ། པེབ་པོ་ཁྱོག་སེ་ང་མི་མང་ལ་ཞུ་སེ་འདུག་ཀ་བར་ཅིག་ཏོང་། ཐག་པ་གང་དུ་མི་ནེ་འདུ་ལ་ཕར་ཁ་ཐོག་སོང་བ་ཏེ་ནེ་ཡུན་རིང་པོ་ཚོ་ཆེ་ནོག་ཟེར་ཏོ་ཏག་ཏོ་མ་ལབ་པོ། ཏེ་ནེ་སི་པོར་ཏེ་འདུ་ཚོ་ན་ཏེ་འདུ་ཉི་མ་ཚིག་སེ་ང་ཏང་ལག་ལ་ཉི་མ་ཚན་ཏེ་སོང་པ་ཚིག་སེ་ཅོག་པ་ཞིག་པ་ཚོ་རུབ་སེ་ཡ་ནོག། ཏེ་འདུ་ཡུན་རིང་པོ་ཚོ་ཆ་མི་ནུག་ཟེར་ཏོ། ཏེ་ནག་ཐག་ཞིག་ཅོ་ནུག་ཟེར་མི་མང་སེ་ནག་ཐག་མ་ཅོ་ཆ་ཏེ་ཏེ་ནེ་ད་ཏེ་ལོ་ཚིག་ལོད་པོ་ས་ལེད་པོ་མེད་ན་མ་ན་ལེད་པང་གོ་དོམ་ཅིག་ལོ་ས་གོ་དོམ་ཅིག་ཏེ་འོ་ཐུགས་སྣང་སལ་ཁན་ཅིག་བར་རེ་ཡོང་མི་རུང་ཏེ་མ་ཡོང་ག་དུ་མ་ཡོང་སོང་ཟེར་རེ་ང་ཞུས་ཏེ་ཡ་ལེ། ཐུགས་སྣང་སལ་ལེ་སོང་ང་ཏེ་ག་པེབ་ཁྱོག་སོང་། སུ་སང་ཐུགས་སྣང་སལ་མ་སལ་དུ་ཅོར་རྒྱག་ཏེ་ཁ་ཅིག་མ་ན་མ་ཡོང་སོང་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཚང་མ་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ང་བཀྲ་ཤིས་འཛིན་དྲུ་བིང་ཏེ་ངའི་ཡུ་ཊུབ་ཅེ་ནལ་གཟིགས་ཁན་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ལགས་སི་ཨ་ལེ། ཏེ་ནེ་ལགས་སི་དཔོན་པོ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས་ཞུས་ཚང་མ་ལ། ཏེ་ནེ་གཞུང་སར་ཀར་ལའང་ཇུ་ལེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས། ཅི་ཡ་ཟེར་ན་ང་ཅི་ཏེ་སོ་ལར་པོ་སོ་ལར་ས་རི་ནོ་གོར་མེན་སར་ཀར་རི་པ་ན་ང་ཅ་འདུག་ཡ་ལེ། ང་ཅ་ལེད་པོ་མ་ཕན་ཐོགས་འདུག། ཏེ་སོ་ལར་སི་སི་ཊེམ་པོ་ཚོ་ཕན་ཐོགས་མ་མི་ནུག་ཡ་ལེ། སྤེ་ཏ་དག་ས་རིང་ཤེལ་ལ་ལམ་ཡོད་དོ། ལམ་ལེན་ཚེ་པོལ་གེ་ལེ་འདུག་ནོག། རུད་ཡོད་ནོག། ཆུ་གེ་ལེ་ཆ་ནོག། ཏེ་ཡ་ལེ་ཏེ་ནེ་ཀ་པ་ལོ་སེ་རྡོ་ཕོག་སེ་བ་ཕོག་སེ་གེ་ནང་ལེད་ལ་འོར་ཕུད་མ་ན་རུག་ཤི་ཆ་ཆ་མེ་ནོག་སམ་ལམ་ཐག་རིང་ལ་ང་ཅི་འདུག་ན་ཊ་རན་སི་མི་ཤན་ལེན་གུན་སེག་སེ་ཞིག་སྐམ་ཆ་ཅེས་ནོག་ཟེར་བ་དེ་ཕེ་དེའུ་མ་ན་མ་ང་ཅན་འདུག། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ། བཀའ་དྲིན་ཅན་འདུག་དུ་མ་ན་ཅི་བ་ཟེར་ན་ལེད་ རང་མ་ཞུ་ཉི་མ་བསྟན་དུ་གཏོང་ཚ་ན་བཏང་གཏོང་མ་ན་ག་ཟུག་ད་དེའུ་བདེ་མོ་ཅོས་སི་སྐོར་གོ་ཤེས་ཁག་ཅན་ནོག་ཡ་ལེ། ལག་པ་ཅི་ཡོང་སི་མི་ཤིན་ཧྲུལ་ཏན་ཧི་ཊར་ཏན་བོ་ལར་ཏན་དེ་གུན་ནི་དེ་ནས་ང་ཏང་སྣོད་ཆས་མི་རེ་ཡང་སེར་ཁ་ལ་སྣོད་ཆས་མ་ནོག་ཡ་ལེ། ངས་ལྷབ་རྒྱ་ནས་ལེ། དེ་ནས་གཞུང་སེར་ཁ་ལ་ཏེའོ་ཨ་པི་ལིན་རུ་ཀེ་ཟིན་ཅི་ཡ་ཟེར་ན་དེ་རྐང་པོ་ཐུང་ཏེ་འདུག་ཡ་ལེ། དེ་ངེད་ཅག་དཔོན་པོའི་སྙན་ལ་མ་ངེད་ཅག་ཐུགས་ཁྲོ་ས་མ་མཛད། དེ་རྐང་པོ་ཐུང་ཏེ་སོང་པ་སང་ན་ཁ་མང་པོ་བཏང་ག་ནོག། ཕུད་4་ན་ཕུད་3་ན་4་བར་ལ་བཏང་ནོག་ཡ་ཕུད་5་བཙུགས་པ་བཏང་ནོག། དེ་ཙང་དེ་རྐང་པོ་ཁེ་ཡང་ནུབ་པ་སང་ན་ ཁ་ཕང་ཆེ་ལ་སྤོལ་བོན་ཆ་རུག་ཟེར། ངས་རུ་ཀེ་ཟིན་གོར་མེན་ན་དེ། མགྱོགས་པ་སང་མགྱོགས་པ་དུ་ལ་ཐུགས་སྣང་ཅིག་སལ་རོགས་ཟེར་ཞུ་བ་ཕུལ། ཐུགས་སྣང་ཅི་ཡ་སལ་རོགས་ཟེར་ན་དུ་རྐང་པོ་ཐུང་ཏེ་སོང་པ་སང་ན་ཁེ་ཐི་ལ་ཡང་ནུབ་ཤ་ནོག་རྐང་པོ་ཡ་ལེ། དེ་ནས་པི་ལེད་པོ་སེ་གི་ནུབ་པ་སང་ན་དེ་ནས་ཕུད་3་ན་4་ཁ་བཏང་པ་སང་དེ་འོ་སྤོལ་བོན་ཆ་རུག་ཟེར། གོར་མེན་སེར་ཁ་ལ་གཞུང་སེར་ཁ་ལ་དེ་འོ་ང་རུ་ཀེ་ཟིན་ང་བཀྲ་ཤིས་འཛིན་ཚོགས་ན་དེ་ནས་ངའི་ཡུ་ཊུབ་ཅེ་ནལ་གཟིགས་ཁན་ཚང་མ་སང་ངེད་ཅག་ཚང་མ་ལ་མཛད་རོགས་མཛད། ང་ཅག་དེ་རོགས་མཛད་དགོས་ཤ་འདུག་ཅི་ཡ་ཟེར་ན་རོགས་པོ་ངེད་ཅག་ཚང་མ་ལ་མཛད་ཀ་མ་འདྲི་ཡ་མཛད་ཡུ་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོ་མེད་ནོ་ངེད་ཅག་ཚང་མ་ལ་འདྲི་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཟེར་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ཡུ་རྐང་པོ་མཐོན་པོ་ཅོག་ཅིག་མ་ཁག་ཅན་འདུག་ཡ་ལེ། ཅི་ཡ་ཟེར་ན་དེ་ཁ་མཐོན་པོ་སོང་པ་སང་ན་ད་ཡང་མ་མཐོན་པོ་ཟེར་དེའོ་མི་ཞུ་ལེ་སེར་ཁ་ལ་ང་མ་ན་ཐོག་ཚ་ལྔ་དྲུག་ཅིག་མཐོན་པོ་ཅོ་ཟེར་འདོ་མི་ཞུ། ངེད་ཅག་ལ་ག་ཟུག་ཞིག་མཛད་ན་མཛད། ཨིན་ཇི་ནེར་ཀྱོག་དེ་ནས་འདི་ག་ཇེ་ཡོད་ཀྱོག་དེ་སྟོང་ཡོད་ཀྱོག་དེ་ནས་མེ་ཀ་ནི་ཀལ་ཡི་ཟུག་ད་མ་ན་ཅོ་ཁན་འདི་འགྲན་ཆ་མཛད་ཁན་ནི་ཁོ་རང་ཨི་ལེག་ཊི་རིག་མཛད་ཁན་ནི། དེ་ནི་ཨིན་ཇི་ནེར་ཀྱོག་དེ་ནི་ངེད་ཅག་ཐུགས་བསམ་སལ་ལེ་ཐུགས་སྣང་སལ་ལེ་དུ་རྐང་པོ་མཐོན་པོ་མཛད་དགོས་ཤ་འདུག་ཟེར་ཞུ་བ་ཕུལ་ལེ། དེ་ནི་ང་ཏང་དིབ་ལིང་སར་པན་ས་བ་ཉེ་རང་སར་པན་ཟུར་པ་ཉེ་རང་སང་དེའུ་སྙན་ལམ་ཚུགས་པ་ཁྲོ་ཅུ་བ་མཛད་དགོས་ཤ་ཁག་ཅན་འདུག། དེ་ནི་ང་དུ་རུ་ཀེ་ཟིན་ཧིང་གཏམ་ཅིག་ཡིན། དེ་ནི་དུ་ཅི་བ་ཟེར་ན་ཁེ་ཐི་ལ་སོང་པ་ཙ་ན་ཁ་ཕང་ཆ་ད་དེ་ནི་མ་ན་མུ་ཤ་ཀིལ། དེའུ་ཁ་ཕང་ཆ་སྤོ་དེ་ཡང་ཡུལ་ན་དེ་ཀེ་ལག་པ་ག་མ་ན་པན་དང་བིས་མེ་ཅིག་འགྲུལ་དགོས་ས་ནོག། དེ་ནི་དགུན་ན་གྲང་མོ་ནོག། དེ་སོང་པ་ཁ་བ་ཅན་ནི་ཡུལ་སོང་པ་ས་ན་ཡུ་ ཨ་ཟུག་ཆ་རུག་དེ་དེའོ་ངའི་གོར་མེན་ན་རུ་ཀེ་ཟིན་དེ་ངེད་ཅག་མཛད་དེ་སེམས་པའི་རེ་བ་ཡིན། དུ་ལ་དེ་ནི་ཡུ་འོ་མ་ན་ག་ན་མེད་མགྱོགས་པ་སང་མགྱོགས་པ་དུ་ལ་ཐུགས་སྣང་སལ་དེ་རུ་ཀེ་ཟིན་ཇུ་ལེ། ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ཡང་ནོར་འཁྲུལ་ཡོད་དེ་ནི་ང་དགོས་པ་ཟ་ལ་ཟ་ཅེར་ཞུས་ཏེ་ནོར་འཁྲུལ་དང་མེད། ང་རང་བསམ་འཆར་ཅིག་ཞུས་ཟིན། ཕན་ན་བསམ་སེ་ཡུལ་ཅེ་ཕན་ན་བསམ་སེ་ཡ་གང་བོ་ཞེས་སོ་ལར་རིག་ཀྱོག་ད་ས་སིང་གེ་ལ་ལོག་སོ་ལར་མང་པོ་ཀྱག་ལེ། ལིང་ཤེད་ཁོ་རང་མང་པོ་འདུག། དགོན་པ་ཁོ་རང་འདུག། ཡུལ་ཆུ་ཚོད་ཆུ་ཚོད་འདུག། དཀར་ཆ་འདུག། ཏ་བོ་འདུག། ཡོ་ལ་འདུག། དི་ལིང་བེར་བེར་འདུག་གུ། ཉེ་ར་སང་དེ་ནི་དི་མ་ན་ཙམ་ཐུབ་ཉན་ན་དི་སོ་ལར་པོ་ལ་གཟབ་གཟབ་ཅོ་གོ་ཤེས། མ་ལབ་ཀྱི་ནས་མ་ལབ་དེ་བོ་བདེ་མོ་ཅོ་སེ་བོར་གོ་ཤེས་ཡ་ལེ། དེ་ནས་དོ་ཉེ་ར་སང་མ་ན་དི་ཟུག་ཞིག་ཧྲུལ་མ་བཏང་པ་ལ། མ་ན་ལག་པ་ཅི་ཡོང་ཞིག་མེད་ན་ཡོང་ཆ་མེད་ན་ད་དེ་ཧི་ཊར་བོ་ར་རི་ཙོགས་ཤིག་བཏང་སྟངས་བྱས་ཡ། འོ་མ་སྲོག་ཆགས་ཙོགས་ཤིག་བཏང་སྟེ་ཅི་ཡོང་བྱས་ནས་ལ་པར་བ་བྱས་ནས་དེ་རིང་ང་ཏང་སུ་ཐུག་རང་ཐུག་སུ་ཀུན་རང་ཀུན་ཟེར་ཡ་ལེ། དེ་འོ་ངས་ངེད་ཅག་གཞན་ལ་མ་འཕྲོད་དེ་བསམ་པའི་རེ་བ་ཡིན། དེ་ནས་ཡུ་ཊི་ལ་དྭགས་སི་དཔོན་པོ་ཚང་མ་ཇུ་ལེ། ཐུགས་སྣང་སལ་ལེ་ག་ན་མེད་དུ་ལ་མགྱོགས་པ་ཙང་མགྱོགས་པ་ང་ཅག་དུ་ལ་ཐུགས་སྣང་ཞིག་སལ་ཏེ་རུ་སྐད་ཅིག་ཇུ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཡ་ཇུ་ལེ། དེ་ནི་ཡང་མཐོང་པོ་དེ་ཉན་མཐོང་པོ་ཉེ་ར། དེ་ནི་ཡུ་ཊི་ལ་དྭགས་སི་དཔོན་པོ་ཚང་མ་ས་ནས་འཚམ་པའི་རེ་བ་ཡིན། དེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། དུས་གཟིགས་མཁན་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། དེ་ནི་ཡིན་ན་ཡ་ཁ་སྐོར་ལ་ངས་དག་ས་ཞུས་པིན་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ཡང་ད་ང་ཡང་ཞུ་བར་ཡང་ཕུལ་ལེ་ནས་ཉེ་ར་གཟིགས་ས་མཛད། དེ་ནི་ད་ཡི་ག་ན་གཟིགས་ས་མཛད་དེ་ཡ་ལེ། ཡིན་ན་ཤེལ་ཅིག་ཆགས་སུ་ཡོད། རྡོ་ཕོག་སེ་ཅི་ཕོག་སེ་ཕོག་སེ་ཚོ་ད་ཀྱང་ཕོ་ས་མཐོན་པོ་ཅོག་ཤིག། དེ་ནི་ཡི་ག་ན་ང་མ་ན་ཡང་མི་ཡ་ལྷབ་ཆ་བཏང་མཁན་ཅིག་མི་ཞིག་ཡིན་བསམ་པའི་ཡ་ང་རང་ཚོགས་ན་ དེ་ནི་ཡི་ག་གཟིགས་འདུག་ལེ། ཨི་པི་ལེད་འདི་ལེན་པོ་འདི་ཡ་ལམ་འདི་ལ་ཆོ་ཁན་ནེ་པཱལ་པ་སླེབས་འདུག་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ཁོ་ལོ་ང་ཟེར་པིན་འདི་ག་ན་ཁོ་འདི་རྩིག་པ་ན་ཅབ་ལྕགས་ཆ་རེ་བཏང་འདུག་ཡ་ལེ། རྩིག་པ་ན་ཕུ་གཅིག་མེད་ནི་འབའ་བས་འདུག། དེ་ནི་ཁོ་ང་ཁ་བཏགས་ཤིག་ཀ་རེ་ཇུ་ཇུ་བ། भाई साहब, आपको मेरा बात मानो, इसको इधर बरफ़, ऊपर बरफ़ पड़ता है ཟེར་པ་ཡ་ལེ། དེ་ बरफ़ को फेंकने के लिए बहुत मुश्किल पड़ता है, प्लेट फट जाता है। པི་ལེད་ཇ་ཡོད། प्लेट टूट जाता है ཟེར་པིན་ཁོ་ལེ་ཡ་ལེ། ནེ་པཱལ་པ། དེ་ནེ་པཱལ་པ་ལོ། हमारा तो ऊपर जाता है, इधर चिपका के रखना, ये तो इधर ये कमरा गरम रहेगा ལོ་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་ཡུ་ཀེ་ནེ་མ་ལབ་ངེ་ཏོ་མི་མང་ལ་ཞུ་བ་ཡིན། རུ་ཀེ་ཟིན་ངེ་བསམ་ཚུལ་ཅིག་བཤད་དེ་ཉེ་ར་འབྲུག་མི་ཡུལ་མི་མང་ལ་ཕན་ན་བསམ་སེ། ཅི་ཞིག་ཅོ་ནང་། གསར་བཞེངས་ཅི་ཞིག་ཅོ་ན་ཐོ་རེ་སུ་ཀུལ་རྩིག་ཆ་ནོག། དེ་ནེ་ཧས་པ་ཏལ་རྩིག་ཆ་ནོག། པན་ཆ་ཡད་གར་རྩིག་ཆ་ནོག། ཉེ་ར་མི་མང་འདུས་སེ་དེ་ཉི་མའི་ལྗོགས་སེ་བཏང་ཆ་སོང་ཅིག། ཉི་མའི་ལྗོགས་སེ་བཏང་ཆ་སོང་། པན་ཆ་ཡད་གར་གོ་ཉི་མའི་ལྗོགས་ཤིག་ཏང་ན་ཉི་མ་ཕོག་ཏང་ན་ཡ་ལ་ཉི་མ་ཅང་གོ་ཤེས་མ་ནོག། ཡ་ཡ་ལ་ང་ཏང་སིལ་གོ་ཤེས་ནོག། དེ་དགུན་ལ་ཉི་མའི་ལྗོགས་པོ་མཛད་དོ་ཟེར་ཉེ་ཞ་དུ་ཐུགས་སྣང་བོར་གོ་ཤེས་ནོག། ཡ་ཨ་མ་ཚོགས་པ་ཨིན་འགྲོ། གཞོན་ནུ་ཚོགས་པ་ཨིན་འགྲོ། ག་ཟུག་ཚོགས་པ་ཨིན་ན་ཉེ་ཞ་དེ་ཆེན་མོ་ཞིག་སུ་སླེབས་ཀྱང་དེ་ཀའི་ཅ་ལུ་ཡུ་ར་ཅོ་ཁན་ཅིག་ཨིན་འགྲོ། ཡ་དེ་ནས་ཟམ་པ་ཅོ་ཁན་ཅིག་ཨིན་འགྲོ། ཟིང་ཅོ་ཁན་སུ་ཀུ་ལ་ཅང་ཁན་ཅིག་ཨིན་འགྲོ། ཡ་སོ་ལར་མཛད་ཁན་ཅིག་ཨིན་འགྲོ། ཟིང་སོ་ལར་མཛད་ཁན་ཉེ་ཞ་ཚང་ཐུགས་སྣང་སལ་ལེ། འདི་ལེན་པོ་དག་ས་ཡུ་ང་ཉེ་ཞའི་སྙན་ལམ་མ་ཡུ་ཊི་ལ་དྭགས་སི་དཔོན་པོའི་སྙན་ལམ་མ་ཕུལ་ལེན། ཅི་ཡང་འདི་ལེན་པོ་མེད་ཁན་ཅོ་ན་ཁྲིག་ཆ་བོ་ཡ་ལེ། མཐོན་པོ་ཅོས་དུས་ལ་ཧེ་ལེ་མཛད་པའི་དུས་ལ་འདི་མཛད་པའི་དུས་ལ་དུ། འདི་ལེན་པོ་མེད་ཁན་ཅོ་སེ་ཡོག་པའི་ཡ་སལ་ན་དུ་ས་ཇ་ཁ་ལི་དོ་ཡ་འདི་ཁོར་པོ་ལ་སལ་ན་འགྲིག་ཆ་དུག་ཡ་ལེ། དུ་ས་སལ་ན་འགྲིག་ཆ་དུག། དེ་ནས་ཨི་པི་ལེད་གཉིས་པོ་ཉན་ན་གཉིས་པོ་དེ་ངོ་སོ་ཁྱོངས་སེ་ཐོ་རེ་མཛད་པའི་དུས་ལ་ཧེ་ལེ། མཛད་པའི་དུས་ལ་ཐུགས་སྣང་སལ་གོ་ཤེས་ཁག་ཅན་དུག་དུ། ཨི་ཙམ་དེ་ནས་ཁ་ཕང་པ་པི་ལེད་ཀུན་ནི་ཡ་ཞག་མ་འོང་མ་སོ་དུ་ཆགས་སེ་ན་ད་མི་རུག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་འོ་དོ་ཐུགས་སྣང་སལ་གོ་ཤེས་ཟེར་དེ་ནས་ཆག་ལ་ཟ་ཀར་དཔོན་པོ་ཚང་མ་ཉེ་ཞ་ཚང་ཐུགས་སྣང་མཛད་གོ་ཤེས་ཁག་ཅན་དུག་དུ། འདི་ཀའི་ཇ་རི་དང་འདི་ཁ་ཁ་དང་ག་ནས་ཡུལ་ལ་ཟེར་ཏེ་དེ་ཁོ་ནེ་པཱལ་པ་འགྲོ་ར་པ་ཁོང་ཅི་པ་ད་ཁོང་ཨ་ཁྲི་ཀ་དང་སྤེ་སོ་ན་ཁོ་དེ་རིང་སྒྲུབ་ན་སྒྲུབ་ཐོ་རེ་སྒྲུབ་ན་སྒྲུབ། ཁོང་ཨ་དེ་འོ་ལེ་ན་དེ་ནས་ཡོང་ཆ་མ་རོག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ང་ཏང་ཡུལ་པ་གང་ལ་པོ་བྱུང་བ་ནོག། དོ་ཙ་ན་དེ་མོལ་གོ་ཤེས་ཁག་ཅན་ནོག། དེ་ཙ་ན་ང་དེ་གི་ཟེར་པིན་ཡ་ལེ། ཡུལ་པ་དང་མ་ཐུག་ང་མི་ས་མི་མ་ཐུག་མི་ས་ཟུ་སི་ཟེར་ར་སོང་བ་ཟེར་པ་ཟེར་ཁན་ཅིག་མ་འོང་ཡ་ལེ། མ་འོང་པ་ཙ་ན་ང་ནེ་པཱལ་པ་ཁ་ཐག་སི་རེ་ཟུ་ཟུ་བ་དུ་ཇ་བོར་ཟེར་པིན། དེ་མིན་ནི་ཨ་ན་པུ་རུམ་ཐུག་སི་ཏང་སི་དུག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ཉེ་ཞ་ཐུགས་སྣང་སལ་གོ་ཤེས་དུག་ཟེར་རུ་སྐད་བཞིན་ཞུ་བ་ཡིན་ཏེ་སྙིང་གཏམ་ཡིན་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ཉེ་ཞ་ཐུགས་ཁྲོ་ས་མ་མཛད་ཟེར་ཞུ་བ་ཕུལ། ཡ་ཇུ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཨི་ཟོ་ཅིག་ག་དེ་རིང་ཡིན་ན་ག་ན་མཇུག། དེ་ཐོ་རེ་ཡང་མཇལ་ལེ། ཇུ་ལེ། བའི་བའི། དེ་ནས་ཡུ་མི་རི་ཀ་ལི་ཧས་པ་ཏལ་ལི་ནོག་ཡོག་པོ་ལེ། ཏག་པའི་ནང་པོ་དེ་ནས་སྟབ་རོམ་ཡིན་ནོག་ཡ་སྟབ་ཚག། དེ་ནས་དེ་ག་ནས་ཡོད་ཀྱག་པོ་ད་མི་རི་ཀ་ལེ་ཡང་ཏམ་ས་བི་ཀྱག་ལེ། ས་པའི་ཏང་སྐན་ཅིག་ན་མ་ན་དྲག་དྲག་ཏང་སྐན་ཅིག་ན་ཁོ་རོ་ང་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ནང་ད་ཧོ་ཡོད་ཀྱག་དོ། ང་སེ་སེ་ཏོ་པ་མི་ཞུ། ད་དུ་མཛད་པའི་དུས་ལ་དེ་སྟབ་རོམ་ཀུན་དག་ས་ན་ཉེ་ཞ་ཐུགས་སྣང་སལ། དེ་ནས་ཡུལ་པ་ཨ་མ་ཚོགས་པ་ནོ་གོ་བ་ཚོགས་པ་ཡ་སུ་ཡོད་ན་ཉེ་ཞ་ཐུགས་སྣང་སལ་དུ་ཉི་མའི་ལྗོགས་ཤིག་སལ་ལོ་ཟེར། ངས་ཧིང་གཏམ་ཅིག་ཞུས་སེ་ཉེ་ཞ་ཕན་ན་སེ་ཐུགས་ལ་ཕན་ན་བསམ་སེ་ཡུལ་ལ་ཕན་ན་བསམ་སེ་རུ་སྐད་ཡིན། དེ་ནས་འདི་ཀ་ན་དེ་ནས་འདི་ཀ་མི་རི་ཀ་ལི་དཔོན་པོ་ཚང་ཐུགས་སྣང་སལ་དགོས། ཐོ་རེ་དེ་མཛད་པའི་དུས་ལ་ནག་ཤ་རྡེ་མིག་མཛད་ཀྱི་རིག་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུས། ནག་ཤ་རྡེ་མིག་མ་མཛད་ན་ཁོ་ཁྲི་ཀེ་ད་རིས་གང་བ་ད་སེ་ཁྲི་ཀེ་ད་རིས་ཁོ་རང་ནག་ཤ་ཏང་ག་ནང་བཞིན་ཅོ་ཆ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ཁྲི་ཀེ་ད་རིས་ཉེ་རང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས། ཉེ་རང་དག་ས་དུས་ལ་ཐུགས་སྣང་སལ་ནག་ཤ་ཀུན་ག་ཟུག་ཞིག་དགོས་ནང་བཞིན་མཛད་ན་དེ་ནི་ཉི་མའི་ལྗོགས་པོ་མཛད་དགོས་ཟེར་ཞུ་བ་ཕུལ་ཡ། བ་ཀི་ང་ཞུ་བ་མེད། ཉེ་ལྗོགས་ལ་དུ་ན་ཡ་ལ་ཉི་མ་ཕོག་སེ་ཕོག་དགོས་མེད་ཀྱག། དེ་ནི་དགུན་ན་ཉི་མ་དགུན་ན་གོ་དོ་མི་ནོག་དེ། སྟབ་རོམ་ཀུན་མཛད་པའི་དུས་ལ་དེ་སྟབ་མི་རི་ཀ་ལི་པ་སྟབ་འདུག་སའོ། དེ་ནི་ཉི་མའི་ལྗོགས་ཤིག་མཛད་ན་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས། བུ་སྐུལ་ལེན་དེ་ནི་དེ་ངའི་ཞུ་བ་ལ་ཐུགས་སྣང་སལ་ལེ་བསམ་པའི་རེ་བ་ཡིན། ཡ་ཇུ་ལེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཡ་དུ་སོ་ལ་རི་དེ་ནང་ཀུ་ལ་བི་ཏི་རི་ཡོད་ནོག་ཡ་ལེ། ད་ད་ལོ་ཁ་མང་པོ་ཏང་སྤེ་དེ་ཡ་ན་ཁ་ཕུ་ཅིན་ནི་ན་ཕི་ལོག་ས་དུང་དུག་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་དེ་ནི་ཡུ་གར་གར་ཇལ་ཇལ་ནལ་ནལ་ཡིན་ནོག་ཡ་ལེ། ད་ཆུ་དག་ས་ད་ཡི་ལག་མོ་ཡོང་པ་ཆུ་དང་ཡ་ལེ། ཡ་ཆུ་འདུག་ཡ་ལེ། ཇལ་ཇལ་ནལ་ནལ་ཆུ་ལག་མོ་འདུག་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་དེ་ནས་ཡོད་ཅིག་ཞུ་བ་ཡིན། མང་པོ་ཞུ་བ་མེད་ཡ་ལེ། མང་པོ་མང་པོ་ཞུ་བ་མེད། དེ་ནི་ཉེ་ཞ་ཐུགས་སྣང་སལ་དེ་ཀུན་མཛད་པའི་དུས་ལ་དེ་ནི་ཉེ་ཞ་མ་ན་མོལ་ཅེས་སི་ཧ་གོ་ཀྱག་ཟེར། ཡུལ་པ་མོལ་ཅེས་སི་ཧ་གོ་ཀྱག། ཉེ་ཞ་དུག་ག་མཛད་དགོས་དུག་ག་ཅོ་དགོས་ཟེར་ཅང་ཡ་ལེ། ད་དུག་གུན་ན་འདི་ཤིང་ཀུན་ནི་ཟུག་ཆ་ཕང་གོས་ཡིན་མཚན་འདུག་པ་མ་ན། དུག་གུན་ཆག་ན་ཀར་ཁུང་ཀུན་ཆག་ན་ཀར་ཁུང་ཁྱོང་ཙ་ན་ཙམ་ཞིག་ཁར་ཆ་ཆེ་འགྲོ། དུག་གུན་ནི་ཡུལ་པ་སང་ནག་ཐག་ཞིག་མེད་པ་ཡིན་ན་ཡོད་པ་ཡིན་ན་ཅང་ཧ་གོ་ཅ་མེ་ནག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་དུག་ལ་ཐུགས་སྣང་རི་ས་ལེ་དུག་ཐོ་རེ་མཛད་པའི་དུས་ལ་ཉི་མའི་ལྗོགས་ཤིག་མཛད་དགོས་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོག་སམ་མ་རག་ཡ་ལེ། དག་ས་དུ་ཉི་མའི་ལྗོགས་ཤིག་ང་ཏང་ཐོབ་ནུག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ཡང་དེ་ནས་ཉེ་ཞ་ཐུགས་སྣང་སལ་ཅེས་ཆ་ཅི་མི་མེད་དེ་ཡང་ཉེ་ཞ་ཐུགས་ཁྲོ་ས་མ་མཛད། དུག་དང་ཁ་ཆར་པ་དང་སྟིང་མ་ཁ་ཡང་མ་ན་པུ་ར་ཏ་བ་སོང་། ཡ་དེ་ན་ར་ལུག་པོ་ན་པད་ཕུད་བོར་འདུག་ཡ་ལེ། རིབ་ལེ་ཡ་ལེ། པད་ཕུད་བོར་པ་དེ་ནས་ཤང་ཀུས་མ་ནི་སིབ་ཁྱེར་ཡ་ལེ། ཤང་ཀུས་ཁྱེར་འདུག་ཟེར་པ་ཤང་ཀུས་མ་ནི་མི་ནི་ཁྱེར་ཆ་མ་ན་ར་ལུག་ཅི་ཡ་ལེ། ལུག་ཕུད་དང་བོར་འདུག་ཡ་ལེ། ཡ་དེ་ནས་ཀྱི་ན་ཨ་ཀ་སུ་ཀུལ་ལི་ནོག། སུ་ཀུལ་ལི་ནོག་ཡ་ལེ། སྔན་མ་སི་ཀ་ནས་སུ་ཀུལ་པ་དེ་ཀྱི་ནོག། དག་སེ་སུ་ཀུལ་ལ་ཀྱེན་ན་ནོག་ཡ་ལེ། ད་དེ་ཀྱི་བར་དེ་ཆོད་ཅིག་དེ་ཆོ་ཚིག་ཆ་ཆོས། དེ་ཆོ་ཚིག་ཆ་ཆོས་ནི་ནོག། འདི་གི་སྔན་མ་དེ་ཞག་ན་ནིང་ཀུན་ན་ཅ་ཤུགས་ཏང་སེ་ཏུ་ཡ་ལེ། ཤུགས་སྐྱོ་རེ་དེ་ཆོ་ཕྲུ་གུ་ན་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ད་ལོ་འདི་གི་ཡང་ཁོང་མུན་ལོག་ཤིག་སལ་ཁག། སུ་སལ་ལེ་འདུག་ང་རྒྱུས་ཤིག་ཏན་ཏན་མེད་དོ་རྒྱུ་ཆུ་སེ། ཞུ་བ་ཕུལ་ལེན་ངེས་ཅན་སྙན་ལ་མ་ཕུལ་ལེན་ཡ་ལེ། དེ་ནས་མུན་ལོག་སལ་ཁན་ནི་མི་ལང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས་ཏོ། ག་ཌི་པར་མེན་ནི་སལ་ལེ་ན་ཡ། བེར་བེར་ཅི་སལ་ལེ་འདུག་ང་། དག་ས་ཟུག་པ་ངེ་ལ་ཟུག་ཞིག་ཅོས་ང་མ་ཐོབ་དོ། རྩ་ལས་ཁྱོངས་སེ་མེད་ནི་ང་ཞུ་བ་ཕུལ་རུ་མི་ཕུལ། དེ་ནས་ངེད་ཅག་སུས་མཛད་དེ་ཡིན་ནང་དེ་ནས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཡ་ཁྲི་ཀེ་དར་དེ་གི་སི་ཀ་ཉེ་ཞ་ཡིན་སྐང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས་ཏེ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ། དེ་ནས་ང་ཨི་ཀ་ན་ཧ་ལི་པེད་གོ་རོ་ན་སླེབས་ཡ་ལེ། ཧ་ལི་པེད་གོ་རོ་ནི་ནོག་དེ་གི། པེ་མ་སྐྱ་ཀ་མ་ན་ཀི་ལོ་མི་ཊར་ཧི་སབ་ན། དེ་ནས་རྟ། 30 40 ཡོད་པའི་གཅིག་ཡོད་པིན་ཡ་ལེ། མར་ཁ་པ། མར་ཁ་རུམ་བག་རུམ་ཆུང་། མར་ཁ་པ་མེ་ནོག་རུམ་བག་རུམ་ཆུང་མེ་ནོག་མར་ཁ་ཧང་ཀར་དེ་འོ་ན་ཡོད་ནོག་དེ་ཁོང་། ཡོད་པིན་ཁོང་གུ་རུབ་གཅིག་རྟ་ 30 40 ཡོད་པའི་གཅིག་འདུག་པིན་ཁོང་དེ། བོ་རེ་ཧང་ཀར་ལ་སི་ཀྱ་སེ་ནོག་ཡ་ལེ། ཐི་ཀེ་དར་དེ་ནི་ཁ་ཚེ་བ་ཞང་རྒྱ་མཚོ་ཞུགས་ཟིན་པའི་ཁོང་མཛད་དུ། ཨུ་ར་མི་ན་ཅ་དེ་ནོག་ཡ་ལེ། མི་ན་ཅ་ཅ་པོ་མ་ལྷ་མི་མི་སྐྱག་དེ་ཡོད་ས། ད་ལོ་དང་ལྷམ་པ་དུག་ཡ་ད་ལོ་མགྱོགས་པ་སྐྱོད་ཟེར་མི་ལག་ད། ད་འུ་ཙ་པིག་ཤི་ལུས་ནོག་ལྷག་ལུས་པོ་ཡ་ལེ། ཡི་ཚང་མ་མཛད་དེ་ནོག་ཡ། ཡི་ཚང་མ་མཛད་དེ་ནོག་ད་འུ་ཙ་པིག་ཤི་ཡ་ཡོག་པོ་ར་ཙ་པིག་ཤི་ལུས་འདུག་ཡ་ལེ། ད་ཙ་པིག་མི་ནི་མི་ནུག་ད་ལོ་མགྱོགས་པ་སང་ཡོད་པ་སྒྲུབ་པའི་རེ་བ་ཡིན་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་འདི་གི་ཧ་ལི་ཆུན་ཚག་དག་ས་ནད་པ་ཨི་ལེག་ཤན་ཝེ་ལེག་ཤན་དེ་ཚང་མ་དེ་གི་ཧ་ལི་བབས་ས་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ཡི་གེ་ན་ཤག་མ་ཤེས་ཚེ་ཀད་པ་ཤེས་ཚེ་ཐོག་ས་གཉིས་གསུམ་ཀད་པ་ཤེས་དུས་ས་གོར་མེ་ཛ་ཆེས་པ་གཞུང་སེར་ཁ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས། ཐི་ཀེ་དར་ཉེ་རང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས། ཡ་དེ་ནས་ཡི་གེ་ན་ མ་མཐོན་པོ་ཆེན་མོ། ཡང་ཙམ་དུ་ཙམ་པའི་ཙམ་ཡིན་ང་རྒྱུས་ཤི་མེད་དེ་ཡིད་དུ་པིན་ཡང་རྗེད་སོང་ཟེར་ཡ་མེད་ན་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ཡི་གེ་ན་ལི་པི་གོ་ནི་གེ་ན། དེ་ནས་ང་ཟིག་བུ་ལ་ཕུལ་ད། ཨོ་ཀེ་དེ་ག་ན་ཡ་ལེ། ད་ཨ་ན་ལུང་འཇུག་ནོག་ཡུལ་ལི་འཇུག་ཨ་ན་ལིང་ཤེད་ནང་ཀ་ཙ་ན་ཡོང་ནོག་གོ། ལར་རྒྱ་ལམ་སླེབས་ན་ཀྱང་སླེབས་ཆོག་དེའུ། སོ་ལར་པ་ཝར་ཡིན་ནོག་སོ་ལར་པ་ཝར་པ་ལར། སོ་ལར་པ་ཝར་པོ་ཡིན་ན་ཡོད་རོག་ཡ་ལེ་ཤི་བོ་སེར་པོ་ཚང་། འདུ་མི་རི་ཀ་ལི་ནོག་དེ་བོ་སྤོ་མི་རི་ཀ་ལི་སྟབས་འཇུག་ས་ནོག་དེ་ནང་ཞིག་སོ་ཙ། དེ་ནས་ཡུ་སུ་ཀུལ་ལི་ནོག་དང་བོ་སྤི་ནང་མིག་གསུམ་པོ། བསོད་ནམས་རྡོ་རྗེ་སྤྱི་འཐུས་ཟུར་པ། ས་ལེ་གཅིག་སོང་མཉམ་པོ་རེ་ལི་འདུག་བ་དེ་གི་འདི་བོ་སྤི་གཉིས་པོ་ན་འཇག་ཟི་འོ་མེ་རེ་མེ་ས་ལེ་ནོག་ཡ་དོ་གྲུབ་སེ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ཟི་འོ་མེ་རེ་མེ་ཨ་གོ་ལ་དེ་ཆོ་ཅི་འདུག་བ་དོ་ཨང་གྲུབ་སེ་ནོག་ཡ་ལེ། ད་ཨི་ཀེ་དག་ས་ཨི་ཀེ་དེ་ཆོ་ཅི་ཨ་གོ་དོམ་འདུག་པར་གཅིག་འདུག་ཡ་དག་ས་བཟོ་དེ། ད་འུ་མང་པོ་གོ་ཆ་པག་བུ་ན་འཇག་རོག་ཡ་ལེ། ད་ཨི་ཀེ་ཡོང་ཆ་ཆེ་དུས་སྐྱོན་དེ་ཡང་གོ་རོན་ཅི་ཨང་གོ་ཆ་འདུག་ཡ་ལེ། སུ་ཀུལ་ལ་གོ་རོན་ཅིག་མེད་ན་མ་ན་ཀག་སྤོ་གོ་ཡ་ལེ། ཡ་དུ་ཅི་ཌིབ་ལིང་ཡུལ་པོ་ནོག། Okay, thank you. ཇུ་ལེ་ཚང་མ་ལ།